Nhơng lứq la sa‑ỡn Yiang, cớp sễq cubán anhia tỗp con acái Yiang. Tâng pên tarưp nâi hái sâng alới ca rayông ruaih tâng câu gốc, tâng Hê-bơ-rơ pún 12 rana 15. Cớp loah tâng saráq Yiang tâng Hê-bơ-rơ pún 12 rana 12 tau toâq rana 17. La ntốq nâi có thể la bữn trỗ hái rien chơ. Ki ma tâng pên tarưp nâi hái rien loah, ca nỡm hái yoc rien la chỗi ratáh tễ Yiang ca chuai miat hái. Samoât ĩn câu gốc pai la cóq anhia nhêng yỗn samoât. Chỗi yỗn noau tễ tỗp anhia ratáh tễ Yiang Sursĩ ca chuai miat hái. Hái sâng la tâng parnai Yiang atỡng hái tễ ŏ́c la chỗi ratáh. Ki ma tangái nâi hái hữm la sa‑ữi lứq ŏ́c ratáh. Ratáh la tâng dống sũ, con lacuoi, con cayac, sễm ai, mpiq mpoaq. Cỗ nŏ́q ma bữn ŏ́c ratáh ki? Hái hữm ki la máh cũai cheq hái. Cheq tớt hái la cũai chuai hái. Ki ma cỗ nŏ́q ma sa‑ữi lứq ŏ́c ratáh ki? Ki hỡn chíq la Yiang Sursĩ hái. Ca hái tỡ bữn hữm moat án. Lứq Yiang Sursĩ hái tỡ bữn hữm. Ki cứq xem lamba lứq hái ratáh tễ Yiang ma hái tỡ bữn dáng. Hái yơng tễ Yiang ma hái tỡ bữn hữm. Cỗ ngkíq tâng pên tarưp nâi hái rien dŏq anhac loah hái la chỗi ratáh tễ Yiang ca chuai miat hái. Yiang ca chuai miat hái, chuai miat hái ŏ́c ntrớu ma parnai Yiang pai hái chỗi ratáh tễ Yiang ca chuai miat hái? Ratáh tễ Yiang la ratáh tễ hái ma yơng tễ Yiang. Samoât ĩn la tâng saráq tớt ỡi ma hái sâng alới ruaih chơ tâng Yang pún 15 rana 4 tau toâq rana 5, án pai: Khân hái ma ratáh tễ Yiang, án sacâm samoât ĩn hái sacáh. Hái ratáh, tỡ bữn ratớt noâng, tỡ bữn muoi mứt noâng. Ki ntrớu parsốt lứq parchu? Án pai la hái tỡ têq táq ntrớu. Hái la cuchĩt. Hái cỡt khỗ. Cớp la nuvang dỡi tamoong hái ma ratáh tễ Yiang ki, chơ bia án sẽ khỗ, án sẽ cuchĩt. Cỗ ngkíq tâng pên tarưp nâi hái rien dŏq anhac hái ŏ́c ntrớu la táq yỗn cũai hái ma ratáh tễ Yiang. Nhơng lứq la tâng pún saráq nâi ki hái hữm khân lứq anhia ruaih tễ rana 4 tau toâq rana 11. Ki án atỡng tễ ŏ́c túh coat, tễ ŏ́c ma Yiang Sursĩ chim, tễ ŏ́c ma Yiang Sursĩ manrap. Cỗ ngkíq yuaq câu 12 ma án to loah tễ câu 11 nâi án atỡng loah hái: Ngkíq cóq anhia ralúh parsong, chỗi lah tơ na. Cớp án atỡng tau toâq chu pún nâi ma hái chỗi ratáh tễ Yiang la vì la sa‑ữi ŏ́c túh coat khó arức. Ki táq yỗn hái trong, táq yỗn hái pê pahỡm. Ŏ́c túh coat khó arức ki táq yỗn hái sâng ngua, sâng ũan. Tâng câu 7 pai cóq anhia chĩuq toâq Yiang Sursĩ manrap anhia. Hái hữm, Yiang Sursĩ pai, parnai Yiang pai ki cóq anhia chĩuq la toâq Yiang Sursĩ manrap hái. Ŏ́c túh coat ma hái ramóh la bữn trỗ la hái có thể la hái a‑ĩ, ap hái a‑ĩ, dống sũ hái a‑ĩ, tacóq túh coat níc. Có thể la ŏ́c anhia mơ án bữn la có thể la hái pai la ŏ́c la túh coat tễ nâi tễ ki. Ki ma khân lứq túh coat toâq ma hái tun bữn loah parnai Yiang, ki cứq xem lamba lứq hái palah ngah tâp cớp Yiang. Bắt đầu chơ hái yơng tễ Yiang, hái alêq noâng táq ranáq Yiang. Hái cỡt tĩa, cỡt ngua, cỡt ieuq, hái ũan cớp Yiang. Ki la hái hữm la tếc ma ŏ́c túh coat la rana ma lamba lứq khân lứq hái tỡ bữn bữn Yiang. Cartáh tâng hái ki hái sẽ la pê pahỡm, hái ratáh cớp Yiang. Hái tỡ bữn noâng la cheq Yiang. Ơ, nŏ́q cứq ma ramóh níc túh coat nneq nâi? Nŏ́q cứq sa‑âm Yiang ma cỡt ramóh níc túh coat khó arức? Nŏ́q cứq sa‑âm Yiang ma ramóh ŏ́c lĩaq nneq nâi? Sa‑ữi náq cũai bữn ŏ́c ki. Cỗ ngkíq hếq pỡq clơ con acái Yiang ma la croŏq nhứt la ŏ́c nâi. Hếq clah clơ con acái Yiang, anhac con acái Yiang, aliam con acái Yiang, ĩn la hếq clah clơ alới ca ĩt tacóq tangán hái, ĩt parnai Yiang dŏq anhac tỡm. Dŏq yỗn alới têq chỗi yỗn ratáh tễ Yiang, chỗi yỗn yơng tễ Yiang. Ma bo túh coat khó arức chơ hái táq, hái cóq cheq Yiang, hái phải câu sễq, hái phải chiau yỗn Yiang máh ŏ́c túh coat ki. Cỗ nŏ́q ma Yiang atoâq ŏ́c túh coat nâi? Yiang bữn mục đích. Yiang yỗn ŏ́c o pỡ dỡi tamoong hái. Cứq hữm sa‑ữi lứq ŏ́c túh coat, cứq hữm la tâng hội thánh hái sa‑ữi. Ma tâng túh coat ki, vớt túh coat ki la ŏ́c o Yiang yỗn hái. Ki ma khân lứq hái tỡ bữn Yiang, hái tỡ bữn cỗ sai toâq túh coat, ki cang hái yơng tễ Yiang, cang hái ratáh tễ Yiang. Cỗ ngkíq hái nhêng ŏ́c túh coat toâq tâng dỡi tamoong hái. Ki parnai Yiang pai hái chĩuq. Lứq la, Yiang Sursĩ tỡ bữn táh hái ma, án tỡ bữn yơng tễ hái ma, án pai la, toâq anhia ramóh túh coat, ma Yiang Sursĩ manrap anhia, cóq anhia la chĩuq, yuaq anhia dáng án ngin anhia la con án. Tỡ nai sâng bữn noau bữn con ma tỡ nai manrap. Cớp Yiang Sursĩ la manrap hái la án ayooq hái, ễq yỗn hái cỡt o. Cỗ ngkíq, khân lứq ŏ́c túh coat toâq, chỗi yỗn hái la ratáh tễ Yiang, chỗi yỗn hái yơng tễ Yiang. Ma ŏ́c bar ễn la táq yỗn hái ratáh tễ Yiang la ŏ́c lôih. Tâng pún saráq nâi ki án atỡng tễ ŏ́c lôih, ma án pai la toâr nhứt ŏ́c lôih ma táq yỗn hái ratáh tễ Yiang la, án pai la samiang mansễm tỡ bữn lacuoi cayac ma bếq parnơi. Nâi la ŏ́c lôih ma tâng tâm saráq Yiang pai ŏ́c lôih toâr nhứt. Ki ma tỡ bữn ŏ́c lôih ki sâng, ma sa‑ữi ŏ́c lôih canŏ́h parnai Yiang pai. Cỗ tian ŏ́c lôih ma táq yỗn anhia cỡt caryoah chíq tễ Yiang Sursĩ. Hái cỡt yơng tễ Yiang Sursĩ. Yiang Sursĩ tỡ bữn hữm noâng hái. Samoât ĩn noau cantro catáng chíq hái cớp Yiang Sursĩ. La ĩn hái cỡt yơng chíq tễ Yiang Sursĩ. Sa‑ữi náq cỗ tian ŏ́c lôih ma hái ngcŏh. Cỗ tian ŏ́c lôih hái croŏq, vớt ki hái yơng tễ Yiang. Cỗ tian ŏ́c lôih ma vớt ki hái cỡt la khlac lơ táq ranáq Yiang, hái tỡ khớn noâng ỡt khân, hái tỡ khớn noâng la táq ranáq Yiang, táq yỗn hái cỡt clễr, cỡt khlac ki lớp lứq yỗn hái. Tâng Samu-ễl 1 pún 12 rana 20 pai: Chỗi ngcŏh ntrớu. Lứq anhia táq lôih nâi ma anhia chỗi ngcŏh. Chớ sợ chi, thật các ngươi có làm mọi điều ác này, song chớ xây bỏ Đức Giê-hô-va, phải hết lòng phục sự Ngài. Sa-mu-ên thứ nhất đoạn 12 câu 20. Câu gốc nâi la câu gốc ma cứq sanhữ níc, thuộc níc. Bữn trỗ có thể hái táq lôih choâng moat Yiang. Ki ma parnai Yiang pai hái chỗi ngcŏh, chỗi ngcŏh ntrớu. Ki ma hái píh loah chu Yiang, hái chỗi táq lôih noâng, hái ngin kho ŏ́c lôih hái. Chơ, Yiang Sursĩ án sẽ chuai loah hái. Chỗi yỗn ŏ́c lôih, muoi ŏ́c lôih aléq ma táq yỗn hái ratáh. Tangái nâi hái hữm cỗ tian ŏ́c lôih ma dống sũ, sễm ai ratáh. Moâm ễn la lacuoi cayac ratáh. Mpiq mpoaq, con acái. Hái hữm tâng tangái nâi ngay tâng tỗp sa‑âm tỗp cũng bữn ŏ́c ratáh nneq, cỗ tian ŏ́c lôih. Cỗ tian ŏ́c lôih ma bữn ŏ́c ratáh tê. Cỗ ngkíq hái phải giải quyết tớp ŏ́c lôih. Hái phải ngin kho tớp ŏ́c lôih hái. Hái phải ngin tớp dŏq yỗn hái têq cheq loah Yiang. Khân lứq hái tỡ bữn ngin ki, parnai Yiang pai Yiang Sursĩ sẽ la ỡt yơng tễ hái. Ŏ́c lôih catáng hái. Cỗ ngkíq tâng Yacỡ án pai khân lứq anhia bữn lôih, ki cóq anhia ngin, dŏq yỗn hái têq ỡt cheq Yiang Sursĩ. Cóq anhia ỡt cheq Yiang Sursĩ, chơ Yiang Sursĩ lứq ỡt cheq anhia. Ma cũai aléq tâng anhia bữn lôih ki cóq ngin. Ki nŏ́q hái têq loah cheq Yiang. Ma khân lứq hái tỡ bữn ngin ŏ́c lôih hái, hái dŏq níc tâng mứt pahỡm hái ŏ́c ũan, ŏ́c la tỡ choat ta la ŏ́c lôih trong hái dŏq níc, hái tỡ bữn ngin ŏ́c lôih hái, ki ŏ́c lôih ki, muoi tangái chữ bĩq, chữ bĩq, chữ bĩq, dững hái yơng tễ Yiang. Moâm ễn la, tangái nâi ŏ́c ntrớu ễn táq yỗn hái ratáh tễ Yiang? La tampâc tâc sana cha. Tâng pún saráq nâi atỡng tễ la Ê-sau. Ê-sau. Hái hữm la án sacâm tễ Ê-sau, la manoaq cũai ca cỗ tian tampâc tâc sana cha, tỡ cỡn la tampâc tâc ma sana cha. Ê-sau ễ cha muoi pêl la, muoi pêl. Án ễ chóq ễ cha muoi pêl la dỗi. Ma án chếq chíq chớc con clúng án. Án tỡ bữn nhêng noâng la ŏ́c bốn ma Yiang yỗn tễ con clúng. Án pai la tâng ntốq nâi, án palau chíq ngê Yiang Sursĩ. Nâi la ngê Yiang, la ranáq Yiang yỗn án bữn chớc con clúng, ma án tỡ bữn yám noap Yiang. Tangái nâi cũng sa‑ữi náq cũai la cỗ tian sana cha hái khlĩr Yiang. Cỗ tian sana cha hái yơng tễ Yiang, samoât Ê-sau. Cỗ tian sana cha ma tangái nâi sa‑ữi náq cũai la ratáh cớp Yiang, tỡ bữn rôm rien, tỡ bữn sang toam Yiang noâng. Ki parsốt tháng ntrớu? Ê-sau nhiam, yoc ễ bữn loah ŏ́c bốn, la tỡ têq noâng, vì án khoiq táh chơ. Tangái nâi ma hái ratáh tễ Yiang. Hái yoc ễ bữn máh sốc tữn, sana cha, tampâc tâc, tâng dỡi nâi sa‑ữi náq cũai ratáh tễ Yiang lớp lứq. Chỗi yỗn vì tampâc tâc sana cha ma hái ratáh tễ Yiang. Chỗi yỗn cỗ muoi pêl sana aléq ma ễm lứq hái cha ma tỡ bữn nhêng noâng chu ngê Yiang. Ê-sau palau ngê Yiang Sursĩ. Ê-sau la tỡ bữn yám noap Yiang Sursĩ. Chớc ma Yiang Sursĩ yỗn án, án hữm sana cha la toâr hỡn bo ki. Án tỡ bữn xem noâng chớc Yiang yỗn la toâr hỡn. Cỗ ngkíq tâng tangái nâi sễq Yiang catoaih hái. Tampâc tâc sana cha tỡ bữn lôih, hái thay bữn lôih. Ki ma chỗi yỗn hái ratáh tễ Yiang. Chỗi yỗn hái yơng tễ Yiang, cỗ tian hái chuaq ravoât tampâc tâc sana cha ma hái khlĩr Yiang. Ki lớp lứq yỗn dỡi tamoong hái. Yuaq la têq cũai ca ratáh tễ Yiang ki la ntrớu noâng.